Diggo waama, diggona bishtiyo oogisna'ona shuuchit Kaf Televizhiini dabbichina'ot, hanachich Kaf Televizhiinoch qanet hanina'on echa giddetone. Hanina'on giddi beetushna tooki yagammo ta Anteneh Fiqaadeene. Ciiroch beddaaha tooki yagamo. Qaabbi abgime Itophiya maccena'ochi worafe hille inde qeejechino Dokter Injiner Negash Waagesh gabe ciyon ubbe'ona googona bi koyemmoch ceegon beshitone. Gabe ciye deco agete daqqona hiinnoch no showe Itophiyoch wotta yixinne kaallich Mizan Aman katemocha oogete. Hano Marshet Sefchone. Gabe ciho no googe itto im yaabe wochona ageti gabe cihe deco Mizan Aman katemocha ooge heechite. Ebi deco agete daqqona hiinnoch no showoch wotta ara yixinne kaallich barbare gawaatena'ona baarete. Xooboch danet Qaabba bigime worafe hille inde qeejechino Dokter Injiner Negash Waagesh decon beqqimmona boogeddi tibbaatona gabe ciho showe daqqona shakkiibeet miixo woddone getona biritone. Gooroche gooroch bi qeddona shuriyon shaddiibe bi woommon tiijit Dokter Injiner Negash Waagesh emoshon kuppe tinona wushoch bulliyona shuuraro gedo qaawihe getona ceegon beshitone. Wulleno dakkona bo biriitocha gabe cihon wushoch indit tinona digene yeche shuunena'on kuppita dabbo qaawihet ino tunemmona desh xepoche tiija yeshona shuuno qaawihe getona malletetone. Qeejechino yeshiyona gabe cihe wushe komishino worafe daqqona bi koceto bat ikke naton baach bi haddiyon tiijichi, ebi goore daggooch 450 wuche cihona yeshet qihena'o shaggito tunon biritone. Eboshiichena'o 230 beddimmina'och qiho qepha sheeroch giddiyona maace quye toommoch daneheetone. Qaabba bigime worafe gabe cihe wushe komishin komishinereno doono Mulusew Zawdi bo qoodona gabe ciho showe uumona diicoch tollo tunon gettitone. Ebich ubbiyona qiico geddemmoch komishinereno ceego beshitone. Daaggo kichona shuurare beet abukaatena'o ebiye af gijjon qochiyanon boono immibeet gaaco ebi showashena'och boono immemmoch bo'o wocha tato biretam. Ebiye af ikke abukaato daggon boono andirimmona 5 saaton baach boono immibe yagit qochiyani gaaco and keejje mooshena'on boono ciinnemmo tunita tato malletetam. Ebich toommoch barbare qoppechna'on no shunayo Fitsum Teshoomi ibbaatiyona qannayte, dabbotewon. Worafe ibarciin beero biich ichet giidoomona woraabbo kachit natooch worafe shiwe diidaaron kociyemmoch sheerona kote kaattone. Ebichitimmo tunita showe daqqona guttinno bi tuno getteet shiwena'ochi diidaaro worafoch kociyo arche. Ebi diidaaro wotta biich kotet sheerena'ona wuttena'oche ikko kociyan shiwe gaaco imo danehe. Ebi gaaco wotta iiqalena'ona ebi gaacon boono danemmoch moosho ciinnim kuxina waane kooret dege koorichon yechitina'och tunon woraabbona kotetoche digeno hakket. Emoshona no ibbaatit bi qellona shuunebeet ikke shiweno ebi bo'o showashena'och tate gaacon imoch shakkimmo tunon gettitone. Ikke muccona baach sheere kaattoye maach tunet macce kuxina'o beet qoodo shiwe diidaaron neexo tatet sheeron danemmoch tuniyemmoche itino wotta bare no ibbaatit Mizan Teeppi Yuniversiti sheere dojjechino, phirechinona shiweno Tagbaru Tarraf digenitone. Worafe daqqona shaxxe shiwe komishino koce qayo qochiyan shiwe gaaco shuune toommoch kepho halli beeto tunon digenitino wotta worafe shiwi pirezidaanteno Abdurrahman Sayidine. Qaabba begime worafe ibarciinni hille beere wulleno doono Balayina Rim bo qoodona ebiye af abukaate woye shiwi qoppechina'ona ichebeet qochiyan ebi gaacon biriyona andi gooroch wocha tatet bo'o shuunoch heechit qoodoch macco ebin digenona gaachemmocho shalligichitone. Daqqi daqqona danem ibarciinni gooro tuneba nalle beerena'o macco qochiyan shiwi gaaco dano boono hakkem hinnena'on mashaamiye wochon beshitone. Bongi katame game koore kexo kosayena'o gaachetoch tate shaggixo ichona iche qayi toommoch dabbe bi gedon architam. Ebina bi qayet 120 giixe kexina'oche guttena'o tatiyani gommona shuunebe danona sheeroch boono giddon koore kexo archite. Hano Bongi katame taate daniye mooshe koore kechone, Tsiyon Daddel giddiyemmane. Bongi katame qeejje game giddech gatte koore kechi wulleno doono Firew Abbebi vaatona TOTin qixe qoccechina'o kemmech macce kuxina'och immiqanna boono wullitinon keyona kechi qayon xiishoch qoppechina'on waanjiyona kexi kexona cheek listona deget dabbon boono koore kexo geddi bi beemmon biritone. 120 giixe goorena'o boosheet ebi shuurarona gutte shaggixon besha shappayi kuxona yechet qixe qoccechina'o sheeroye desh heyono biritone. Shaggite boono imona immi qayo boosheet giixe goorena'oche yiixena'oche kishoch beddit irto bekketna'o meech kexina'o, qeech kexina'o, maayi kexina'ona uye kexina'o indindena'o tunon tiijichi eboshicho qaare meqeqe ichoon biritone. Daakoona doono Firew Abebi maccoo shagito bi damani yaphocho tunaba gaacoch qoci wuttallo bi tunoon ebo moono shagito dammi qaawuna hukke iibariyecho tunoche bi wakke mocho shalligichitone. Bonge kateme gamiye gidech gatte koore kechi wulleno daakki bo biritocha sheeroon beshetnawo toommooch damme maccooch goroon qoonoye iche beet gaacooch shagitoon kosayenawoch immi wutto tunoon arii qixe qochechinawo hukke shuuraaroche boono qelloon quyo qaawihe itone. Giit boshoona ikkaballa ache hume biroowe gamiye danoon gettit koore kechi wulleno ubbe kuxonna gamiye shuune kaamitinoch taachone getona qoodiyecho tune sheeroye mach shuuraaroon wushe mocho ceego beshitone. Gochi qeechina'o boono yeeyoon yechiyoona erettoon hakkim shafire qanno bireete. Gochi qeechina'o boono yeeyoon yechiyoona erettoon boono dano hakkim magazine shaggixo shaggixe haddo Tophiye yeeye kocoona ebiye af bi qanno shalligehe Addis Walte danet qihon noosh shunayo Taammane Bayyan giddeemmona. Tophiya yeeye gabiye magazine kuxi wulleno doono Biraanu Xirunehi Addis Walta dijitaale miidiyoch bo biriitommon gochi qeechina'o faayinaanse degoon dani hakko goye gatto andi gorecho tuniyeemmoch heenichone itune. Tunebaan gochi qeechina'o boono yeeyoon maci boono giijjitoye gub boono niyoon ceechoch tunem gijjoon danocha gatona tuniyaane gatiyoona kemmibe yagitina'o tunoono biriitone. Ebiyo gochi qeechina'o yulle iboono danit yeeyoon qalle gatiyoona boono kemoye beshata kikke giixechina'o boono kishoche qalloona maci kici yagiyoona aaxxe gatiyoona gabiyoch giddi kemona baxxeertoon boono halliyemmocho tunebe yagoon tiijjitune. Ebich Itophiya yeeye gabiye magazine shagite shafiroon bi mashaamiyemmoch tuniyoono biriitune. Ebiyo magazinoch yago hakkimi maayen on yagiyoona magazinoch ichemmi elektironikse miidiye shagetoon daamona aroona erette gaacon dane shafiro tunoono gettitune. Ebich beddaha gaacon yeeye gabiye koco shabaatte baankenoona kotti to tunommona dabbimmocho bareena'ona dukkiyeemmo tuno gette. Eb erette indagabo gijje shagittinon xiishiyona maayi turittinoono quyo tuno malletete. Eb gaaco gochi qeechina'o boono yeeyoon kotiyoona boono shunnit goroch kemmemocho hakkim shafiro tuno bireete. Gochi qeechina'o eb gaacon danemmoch shallige yechiye shuuno gabaate bito tunono gettitune. Boono gude qocoona kiine toommoch boono hakkiti wottoon shuune beetina'o tunoon Dawure qoce guuphi naayina'o gettiteete. Woraafoch beet shiishe yeshena'ochi qoce duubon gogoona umiyoch tookki shuuraare beetina'o boono tunoono architete hano Taammane Bayyanchuna. Xaayi xaa'och beet qoce duubbi guuphina'o boono beet beetocha boono kitaamte kiino qoco noonoy beshata umiye shuuneenon shittiyoona archeete. Ebiyeno gorgoroona taatoona maccawaane tiibe shallegeenon tookki shuunoona boono heeno kechi beetete. No woraafoch dane beedaara keejje shiishe yesheena'oche boono duubbi guuphi hinno ammo bi shaahi beeto gata Kafi Televizhinoch ibbaatitino getti beeto dabbimmon shaahiye. Hin shigech Meqdesina bare keerech Dawure qoce duubbi guuphi naayina'o getti beeto. Boono hakkiti wottoon guuboch boono bacceeto yahach boono qocoona kiinoon boono archiyooniye. Ebina ishiyono boono shuuneti shuuneena'on dabbimminnoona sheqqetete. Ebaagete HIV erse vaayirese erse dici baaro Terca baaretocha dana ano ibbaatitino getti beeto. Woraafoch dane beet shirte guude shiishe yisheenochi ikkittine toommocho shuune beetina'o tunoono aafi beet kiinoona yeshiyoona tiijjitete. Ebiyeno dinka gette beet boono qoce duubbi qiicoon archiyoch shuunet shuuno ketto tune qayono biriitete. Oogasnaona shuchet Kaf Televizhine dabbechna'ot hanachich Kaf Televizhinoche qannit hanena'o tosh dabbi biyagsnaon shaayete. Hanena'on gidde abe toshna tokka yago geddetota anta naf qaatane echeno ade qannana'o tokki gallami yago diggo.